สุขะเลาะสาว วันนี้นี่เป็นวันเดือน 10 แรม 8 ค่ำ ก่อนปอเฮืองปอเมืองเนาะ แล้วเฮาจะครึ่งวาสา 3 เดือน ก็จะได้ครึ่งขอนมา แล้วศีลแล้วไปนี่มันได้เตสนา ได้พ่อแม่ศรัทธาได้สดับรับฟัง แล้วมันลาไป บรรจุ มันหลากหลาย แต่ก็ให้ดูพ่อแม่ศรัทธาแล เช่นนี้ได้เตสนา ได้พ่อแม่ศรัทธาได้จวงกันสดับรับฟัง มาหักษาศีลฟังธรรม หลับตาภาวนานี่ ได้จวงกันอุตสาหะขันติเอา ศีลนี่นี่เป็นศีลเดือน 10 แรม 8 ค่ ำ ก็จักได้ครึ่งวาสา 3 เดือน แล้วก็วันนี้นี่เป็นวันพระคาศีล แต่พวกเราศรัทธามีพวกนาหลวงปิงโกปิงเก่า ได้จวงกันมาสดับรับฟังนำธรรมคำสอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้า แต่ จะจวงกันมาหลับตาภาวนา ในปาลีว่า สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ อันว่าก๋านตั้งตางโมนี่ อันยิ่งอันประเสริฐเหลือเกินนี่ มีนำธรรมคำสอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้ามาหื้อเป็นตา นนี่ว่า อันนี้นี่เป็นอันยิ่งอันประเสริฐแท้ๆ นะ ได้ตานนำธรรมคำสอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้า เรียกว่าก๋านตั้งธรรมเน้นแต่ว่าได้เอาธรรมเป็นผูกเป็นใบลาน เรียกมาเตสนาและเป็นอันตานธรรมของใจว่า แต่เมื่อดัง พระครูบาเตสนาโยมเดียวก็ได้ชื่อว่าตานธรรม แล้วก็พวกเราศรัทธาผู้มีฉลาดโวหารสติปัญญา ได้รู้กับโดยนิยมนิยาย นำธรรมคำสอนสัพพัญญูเจ้า ได้เตสนาอบรมกับโดยลูกหลานก็ได้ชื่อว่าตานธรรมอยู่ วันนี้นี่ จะได้เตสนาเถิงศีลกาเม ปาณา อะทินนา กาเม มุสา สุรานี่ สองศีลแล้วไปนี่เตสนาปาณา อะทินนา แล้วศีลนี่จะได้เตสนาบทอันกาเม บทกาเม นี่ สัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้บัญญัติสิกขาบทไว้ มื้อใดหลิ้นจู้สูบเวตาล เป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงก็มื้อหลิ้นจู้สาโคตุน และได้เตสนาวันนี้ แล้วก็วันนี้นี่ได้เตสนาเรื่อง มาตาปิตุอุปัฏฐานังอีกหนึ่ง เหตุว่าศีลซื่อนี่ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม เดือนไทยนี่ และเดือนเฮานี่เป็นเดือน 10 แต่เดือนไทยนี่เขาฮ้องว่าสิงหาคมนี่แปลว่าเป็นวันแม่เจ้าข้าเจ้า แล้วก็เปิ้นแสดงออกมา เถิงพระเตส คนในประเทศไทยนี่มันมีอยู่ 60 ล้านปลาย แล้วก็เปิ้นแสดงออกมาว่าเคารพนับถือแม่เจ้าแผ่นดิน เคารพนับถือกับโดยพ่อเจ้าแผ่นดิน คือว่าข้าเจ้า แล้วก็ แม่ข้าเจ้า แล้วก็ตึงยิงตึงจายตึงน้อยตึงใหญ่ ตึงภิกขุสามเณรเจ้าตังหลาย เปิ้นก็แสดงออกมาเหนือโลกอันนี้ เฮาได้หันอยู่ในทีวี เปิ้นเคารพนับถือแต๊ๆ เรื่องปอเจ้าชีวิตจิตใจ แม่น เฮาได้รู้หลังหันกับโดยในทีวีเปิ้นแสดงออกมา เฮาได้อยู่ในประเทศไทยก็เฮาก็มีปิติยินดีอยู่ ปิติยินดีกับเปิ้นซื่อนี่ ตึงคฤหัสถ์และนักบวชเจ้าตังหลาย เปิ้นได้ร่วมไม้ร่วมมือกับกัน ปฏิญาณต่อแม่เจ้าข้าเจ้า เป็นวันเกิดแม่ข้าเจ้า แล้วก็เป็นวันแม่ แล้วก็เปิ้นแสดงว่าหื้อลูกเต้านั้นเคารพนับถือแม่ไปซื่อนี่ เปิ้นแสดงออกมา แล้วก็เมื่อนั้นเฮาได้หันนั่นน่ะ อันนี้เรียกว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง แต่คนเฮานี่ ลางปองเกิดออกมา ก็มีเมตตาต่อแม่ ได้เลี้ยงดูปูปากับแม่ ปอแม่ว่าก็ยังใค่สอบใค่ฟัง ก็เป็นอันลึกอันหนาม เข้าหอมถอมกำกับโดยปอแม่ แล้วก็ มีความแสดง คือได้แม่ ปอแม่มีจิตใจ๋อุ่นต่อลูกต่อเต้านั้น คนเฮาตี้เกิดมาเป๋นคนนี่มันใจ้ง่ายๆ มันใจ้ง่ายๆ เต๊ๆ อันนี้มาตั้งอยู่ในชั้นสี่ ได้เกิดออกมาเป๋นคนนี่ เมื่อเฮาเตสนาเตียเจ้ากายะสังขยานั่นน่ะ มันใจ้ง่ายๆ ได้เกิดมาเป๋นคนนั้น อันว่าแม่นี่ มันเป๋นพรหมแก่ลูก เป๋นเตวดาแก่ลูก เป๋นอาจ๋ารย์ของลูก เป๋นอรหันตาของลูกนี่ว่า พรหมแปล ว่า เตียเมื่อวิญญาณยังมาตั้งอยู่ในต๊อง แม่ยังมีเมตตากรุณา ฮักษากระเพาะนั้น ได้กินยกกินยาไว้ก็ดี หลอดลูกไว้ก็ดี ก็วิญญาณก็มันจั่งตั้งเกิดได้ ก็มันได้เกิดมาเป๋นคน พรหม แปลว่ามีเมตตาต่อลูกต่อเต้า แม่นี่มีเมตตาต่อลูกต่อเต้า ตั้งแต่วิญญาณตั้งกระเพาะอยู่ในต๊อง 3 วัน 5 วัน แล้วก็ลำดับขึ้นถึง 7 8 9 เดือน จะได้ประสูติ แม่นี่มีความทุกข์ลำบาก อดสาหะด้อย อดสาหะกิ๋น อดสาหะอย่างเดียว โกวิญญาณกระเพาะในต๊องลุหลอด โกตกโกเส ฮักษาลูก วิญญาณลูกอยู่ในต๊อง อันนี้ได้จื้อว่า แม่นี่เป๋นพรหมแก่ลูกเป๋นเสน่ห์ สอง แม่เป๋นเตวดาของลูก เป๋นเตวดาของลูกชั้นสูง ก็แปลว่าเป๋นเตวดาดูแล เอาจิตใส่ใจ๋เส ปิมปักฮักษากับโดยลูกเต้า มื้อใดเจ็บ มื้อใดไหม้ มื้อใดไข้ใดหนาว เวลาเมื่อลูกแกได้พยาธิโรคาก็ดี แม่ก็เป๋นหลับเป๋นนอน เวลาเมื่อลูกแลไปแอ่ว เมื่อค่ำเมื่อคืนได้ก็ดี แม่ก็บ่จั่งหลับบ่จั่งนอน โกกะลูกไปผิดเปิ้น โกกะลูกไปลักไปโจ๋รเปิ้น โกกะลูกไปกิ๋นน้ำเหล้ายาเมา โกเปิ้นบุกเกิดเปิ้นป้อ กันเช่นนั้นแหละ ลูกแหลมปอกมาแถวคืนนี่ดิ แม่ยังบ่จั่งหลับตื่นว่า ยังเป๋นห่วงกับลูกอยู่ อันนี้ได้จื้อว่าแม่เป๋นเตวดาของลูก บทโทนสาม แม่เป๋นอาจ๋ารย์ของลูก อาจ๋ารย์กับสิริ ตั้งแต่เกิดออกต๊องแม่มา 3 เดือน 5 เดือน ก็หยิบตี๋นหยิบมือ สูงกว่าสูงไป ได้มา 5 6 7 เดือน 7 8 เดือน ก็สอนหื้อปาก สอนหื้อจ๋า สอนหื้อไหว้หื้อหลบ หื้อคบหื้อป้าย และอันนี้ได้จื้อว่า แม่เป๋นอาจ๋ารย์ของลูกนี่ สอนเป๋นอาจ๋ารย์ตัวเก่า แม่นี่ สอนหื้อลูกหื้อเต้า สอนตั้งแต่ย่าง สอนตั้งแต่นั่ง สอนตั้งแต่นอน สอนตั้งแต่กิ๋น แม่สอนอ่อนเปิ้นซ้ำๆ น่ะ เหตุนั้นจึงว่า แม่นี่เป๋นอาจ๋ารย์ของลูก แม่นี่บทโทนสี่ แม่นี่เป๋นอรหันตาของลูกนี่ เป๋นอรหันตากำสังนี่ เหตุว่าเป๋นตี้ปึงของลูก เป๋นอรหันตาของลูกนี่ เป๋นตี้ปึงของลูก กันแล้วคนผู้ใด จักว่าเป๋นญิงหรือผู้จายก็แล้ว กันแล้วเฮายังเคารพนับถือไหว้ป้อไหว้แม่อยู่กู้มื้อกู้วัน เหมือนดังเฮาไหว้แก้วเจ้าสามประการน่ะ เหมือนดังเฮาไหว้พระเจ้า เหมือนเฮาว่าเฮาไหว้พระธรรม เหมือนเฮาไหว้พระสังฆะ เจ้าตังหลายเหล่า ตี้เข้าหลับเข้านอน น่ะว่าเฮาไหว้ป้อไหว้แม่ก็เหมือนเฮาไหว้กุมแก้วเจ้าสามประการนั้น เหตุฉะนั้นจึงว่าแม่นี่เป๋นอรหันตาของลูก ตี้เป๋นเสน่ห์ เหตุว่าเป๋นสิรินี่ จักอุปมายกตัวอย่างหื้อพ่อแม่เอาศรัทธาได้สดับรับฟัง อันว่าบุญป้อบุญแม่ คุณป้อคุณแม่นี่ น้อยหลายบ่หื้อ นี่ และ เอาสงแสนฐานว่า จักเอาอากาศนี่ปินใบลานนี่ว่า จักเอาเขาสันนิโลกปินเล็กจาน จักเอาน้ำเมสมุทรปินน้ำเมิก และมาเขียนกับด้วยอักขระตังหลายนั้นก็ดี มาแต้มเอากับด้วยกุณปอกุณเม อันมีกุณต่อลูกต่อเต้านั้น สุนปออากาศอันปินใบลานอันนี้เสี่ยงสุดไป ก่อนยังนับกับด้วยกุณปอเมยังเสี่ยงสุดได้เจือว่า สุนปอเขาสันนิโลกปินเล็กจาน คอมไป หายไป เสี่ยงไป ก่อนยังนี้มันนับกับด้วยกุณปอกุณเม และมีเมตตาต่อลูกต่อเต้านั้นก็ยังได้เจือว่า เอาอันน้ำเมสมุทรมาปินน้ำเมิก นี่มาเขียนอักขระ เขียนกับด้วยกระดาษ สุน ปอน้ำเมมหาสมุทร ปอแห้งซ้ำ คืนหินคืนทรายซ้ำ ก็ยังนับกับด้วยกุณปอกุณเมยังสุดเจือว่า เนี่ยหน่อยหลายนี่มันจังว่า อันนี้ได้ชื่อว่า เอาอากาศปินใบลาน เอาเขาสันนิโลกปินเล็กจาน เอาน้ำเมมหาสมุทรปินน้ำเมิก เนี่ยมาเขียนนับกับด้วยกุณปอกุณเมนั้นยังเสี่ยงสุดเจือว่า อันนี้เป็นข้อหนึ่ง ข้อสองนี่ สิเป็นหญิงหรือผู้ชายก็แล้วว่า สิยกเอาปอนั้น ไว้บนบ่าไปขวา จักยกเอาเมจ่อไว้บ่าไป ซ้าย คือปอกินตี้เนื้อบ่าหั้น คือเมกินตี้เนื้อบ่าหั้น คือปอนอนตี้เนื้อบ่าหั้น คือเมนอนอยู่ตี้เนื้อบ่าหั้น และถ่ายอุจจาระ ถ่ายหนักถ่ายเบา เนื้อบุญบ่าหั้น ตลอดชีวิตอันเม เสี่ยงกรรมสูงเกินไปนั้น ก็ยังตอบคุณปอเมยังได้เจือว่า อันว่าบุญปอเมนี่มันแต่ว่าอิดอ่อนของใจ มันอันการอิจฉานี่นับประมาณใดล่ะ เนี่ย ฉะนั้นจึงว่าเฮาเกิดมาเป็นคนนี่ ไปโจนกันประมาทปอประมาทเม ได้โจนกันฮักษาปอเม ดีๆ เลี้ยงดูปูปาดีๆ เวลาเมื่อเฮาเลี้ยงปอเมดีเป็นอย่างใด เมื่อเฮาเข้าเฒ่าคำชรามา ลูกหลานก็จะเลี้ยงเฮาเป็นอันดีเหมือนดังอัน มันเมื่อใด คันเฮาแลประมาทปอประมาทเม ก็ลูกเต้าเฮานั่นน่ะ สิมาประมาทเฮา เฮาหาได้เฒ่าอยู่วันหนึ่ง เฮาหาได้แก่อยู่วันหนึ่ง อันนี้แหละชื่อว่าบุญปอบุญเมพิชเน อันนี้นี่ เมื่อวันที่ 12 คุณพระเตไทยนี่ประมาณ 60 ล้านปลาย เปิ้นคลุกกับด้วยเมเจ้าข้าชัด ตึงน้อยตึงใหญ่ตึงยิงตึงตาย อันนี้ก็เปิ้นแสดงออกมาเหนือโลก คือคนตังหลายน้อยใหญ่ คือเรียงหันว่า ประเทศไทย เมืองไทย ฮักษาเจ้าข้าชัด ฮักษาเมข้าชัดเป็นอย่างใดนี่ เปิ้นแสดงออกมาเหนือโลกนี่ แล้วก็คือคนเฮาฮู้จักว่า คนปอเป็นอย่างใด คนเมเป็นอย่างใด ก็คือเฮาฮู้จักฉะนั้น อันนี้ก็เป็นคำสอนอยู่ข้อหนึ่ง โขปีได้เปิ้นจะได้ฉลองวันหนึ่งวันหนึ่ง เหนือโลกอันนี้มีประเทศไหนล่ะ มีกับประเทศไทยนั่น วันเมข้าชัด วันปอข้าชัด เปิ้นก็กิน ปอเต้เมเต้ เจ้าแผ่นดินเต้เต้ อันนี้เฮาได้ฮู้ได้หัน เฮาก็ปิติยินดีตอมเปิ้น เปิ้นเคารพนับถือปอเต้ เปิ้นเคารพนับถือเมเต้ อันนี้ก็ควรปลูกมีตา เฮาต้องในเทวีหันได้แล้ว ก็เฮาก็เป็นปัญญาของเฮา เอามาสอนเฮา เฮาก็ได้เคารพนับถือปอโตเฮา เมโตเฮาเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นปัญญาของเฮา ผู้มีปัญญานี่ หันได้แล้วก็ได้จดจำไว้ที่ดีที่งามนั้น อันนี้ยกตัวอย่างเทศนาของเราศรัทธา ได้สดับรับฟังเทศนา แล้วก็วันนี้นี่จะได้เทศนาเรื่องศีล ศีลกาเม ศีลกาเม นี่ คันเฮาแลปฏิบัติฮักษาได้ดี อานิสงส์มันจะเป็นอย่างใด จะได้เทศนา ผมและศรัทธาได้สดับรับฟัง คันเฮาแลฮักษามันได้ แลโตดกรรมมันสิเป็นอย่างใดนี่ ที่ได้เทศนา เพื่อพ่อแม่ศรัทธาได้สดับรับฟัง เมื่อก่อนเมื่อสัพพัญญูเจ้ายังจุน มีสิทธิสี่กุน อยู่ในเมืองราชคฤห์ สิทธิก้อนไหนนี่มีข้าวของเงินคำอยู่ 45 กุน แล้วก็สิทธิสี่กุนนั้นนี่เขาเป็นก้อเป็นเสี่ยวกัน เขาเป็นมิตรสหายกันว่า ตกมามื้อหนึ่งวันหนึ่งนี่มากินข้าวผักอาหารเนี่ยสู่เยิมกัน กลางเที่ยงตีหนึ่ง แต่กาลยามนั้นนี่สัพพัญญูเจ้า โจรเอาภิกขุสังฆาเจ้าต่างหลาย ได้มาบิณฑบาต เขาสิทธิสี่กุนนั้นนี่เมื่อใส่บาตรสัพพัญญูเจ้า แล้วก็มานั่งกินข้าวน้ำโภชนาอาหารแล้วก็สนทนา ตาหูกันน่ะ เล่ากัน แต่สิทธิก้อนหนึ่งนี่ถามว่า ท่านต่างหลาย ของหวานเหนือโลกอันนี้มี สังของนี่ว่า สิทธิก้อนหนึ่งที่ว่า โอ้ ของหวานเหนือโลกอันนี้นี่ มีแต่ข้าวหมากถูกบายาด อันจืดจางกับด้วยน้ำผึ้งน้ำอ้อยนั้นนี่ว่า โตโถนสองว่ามันใจ๋อะ โตโถนสองว่า ของหวานเหนือโลกอันนี้นี่ มีข้าวสาลีอ่อน อันเฮาฮักษาได้ 3 ปี แล้วก็เอามาหุงจุ่ม อันนี้เป็นของหวานเหนือโลกดีว่า อย่าโตโถนสามว่ามันใจ๋เจ๋อว่า โตโถนสามว่า ของหวานเหนือโลกอันนี้นี่ มีแต่เปล้าหวานตาลอ่อน อันนี้หวานเหลือเกิน แล้วไอ้โตโถนสี่ว่า ชุดเจ้าตังสาม จงกันดักกำหนึ่ง ข้าจะกล่าวนี่ว่า โตโถนสี่ว่า ท่านต่างหลาย ของหวานเหนือโลกอันนี้นี่ อันเฮาสี่กุนนี่เป็นสิทธิดังกัน มีข้าวของหรู เยอะกุนไหนนี่มันมีอยู่ 45 กุน และ 45 กุนนี่มันนี่นับสมัยเดียวนี่ปิดก็คือเฮาก็นับมันได้ ที่เป็น 45 ล้านเนี่ย 400 ล้านเนี่ย ก็เฮาก็นับมันว่าได้ แล้วก็เขาต้นโถนสี่ว่า เฮาก็เป็นสิทธิหนังกัน เฮาจงเอาข้าวของถุงนี้ ไปจ้างเด็กหญิง อ่อนหญิงสาวหนุ่ม แม่เรือนหนุ่ม อันเขามีรูปอันงามนั้น เอามาอยู่มานอนกับเฮาอีกว่า กุนสามป้อนั้นนี่ โดดจู้กำกับสิทธิโถนสี่นั่นได้ซ้ำนะ แล้วก็เปิ้นกินก็บ่กิน เปิ้นต้านก็บ่ต้าน เอาข้าวของเงินคำอันนั้นแหละไปจ้างกับโดยแม่ล้างนางสาวหนุ่ม อันมีรูปอันดีอันงาม แล้วก็แม่เฮือนหนุ่มทั้งหลายอันมีรูปอันดีอันงามนั้น มาอยู่ มานอนอาจารย์ตลอดชีวิต ถึงมื้อเขาเฒ่าคำชราตายไปนี่ เห็นว่าเขาได้เลี้ยงจู้สมเมตตาเปิ้นไว้ มันว่ายิ่ง มันว่ามีไผละ กันตัวดีตัวงามเนี่ย เขาของเงินคำไปจ้างบ้าน เขาได้กระทำอันจันไว้กูวัน กูวัน แล้วก็ถึงเวลาเมื่อเขาตายไปนี่ ได้ไปตกอยู่ในหม้อมันนรก มหาอวิจีนรก 10,000 ปีนรกไหนนี่จะได้ผุดออกมากำหนึ่งวะ 10,000 ปีนรกนี่ นี่นับเป็นกี่ล้าน เมืองปูนเฮานี่นับมันได้อะ วันหนึ่งคืนหนึ่ง ในมหาอวิจีนรกนี่ ต่อ 100 ปีเมืองปูนเฮานี่วะ แดม 10,000 ปีนรกนี่ คิดนับเป็นเมืองปูนเฮานี่ มันตกกี่ล้าน กี่ร้อยล้าน พันล้าน แสนล้าน หัวละ แด่สูดชิ้นอันสิ้นกาเมพิษนี่ แล้วก็ 10,000 ปี นั้นนี่ผุดออกมากำหนึ่ง แล้วก็มากล่าวอักขระคาถานี่ เยะกุนนั้นนี่ เยะกล่าวกุนบทไว้ละ โตโถนหนึ่งนี่ออกมากล่าวเลยว่า ทุ โตโถนสองนี่ออกกล่าวคาถาว่า สะ โตโถนสามนี่ นะ โตโถนสี่นี่ โส ว่า แปลว่า ทุ สะ นะ โส นี่ เยะกุนเยะกล่าวกำกุนคำว่าละ อยู่หึงใด ปอกจุ่มลงไปแถม อยู่ปูนอวิจีนรกปูน ได้ผุดออกมาถึงละ กันใจถึง 10,000 ปีมา หม้อนรกมายามใดนี่มันจะออกมา โดยแปลว่า ทุ แปลว่า เฮามาตกอยู่ในหม้อนรกอันนี้ก็ เป็นตุกข์เป็นขีเตเตว่ะ ข้าวน้ำโภชนาอาหารก็มี พื้นเสื่อเนื้อผ้าก็มี มีสังอยู่ในหม้อนรกอันนี้ เฮาก็เป็นตุกข์เตเตว่ะ อันนี้ได้ชื่อว่าตุกข์ สะ แปลว่า เฮาออกจากหม้อนรกไปแล้ว เฮาค่อยชวนกันไปสะข้าวของกินตาน กับด้วยข้าวของเงินคำ ไปสะจ่ายด้วยกินตานนี่ว่ะ สะตัวนี้แปลว่ากินตาน นะ แปลว่าการเฮาออกจากหม้อนรกไป นี่ เฮาไปสร้างพระบาทพระธาตุกุฏิวิหาร ก้ำจูศาสนา โส แปลว่าเฮาพ้นจากมันหม้อนรกไปแล้ว เฮาไปบวชเป็นภิกขุตูเจ้า กระทำสมณธรรม รักษาภาวนา เอาตนโต ข้ามพ้นจากโอฆาวัฏสงสารลอยว่ะ แต่คาถาสี่ข้อนี้เปรียบเป็นเสน่ห์ และเขาตกอยู่ในหม้อนรกอันนั้นเอง ตกขีมีแก่น กินหมื่นปีปุ้น แล้วก็มันได้พ้นจากหม้อนรก แล้วจึงว่าโตตัน เป็นผู้หญิงก็แล้ว เป็นผู้ชายก็แล้ว เป็นผู้ชาย ได้ลักเลี้ยงจู้สู่เมตาน ก็บาปบุญมัน บาปกรรมมัน ก็จะเป็นอย่างนี้ กันเป็นผู้หญิง ได้เลี้ยงจู้สาโพตน บาปบุญคุณโทษมัน ก็จะเป็นอย่างนี้ว่า อันนี้ได้โจกันอยู่จำไว้ดีๆ กันเฮาและรักษาศีล ศีลกาเมได้ และขึ้นพระอานิสงส์มันก็ดี เหตุผลมันก็ดีนี่ สัพพะโพชฌังค์สี่อันว่านี่ ที่เทศนา อยู่ได้ผมเอาศรัทธาได้สดับรับฟัง ปานเมือนสัพพัญญูเจ้าเฮาเกิดมาชาติหนึ่ง ได้มาเป็นอันเจ้าลำมา ออกในอันลังกาสิบโหอันเฮาเทศนาปีแล้วนั้น แล้วก็ภรรยาได้ชื่อว่านางสีดา พญาพรหมจักรนี่ หันอันมีเจ้าลำมา เป็นอันดีอันงามเหลือโลก งามที่สุด พญาลังกาได้มาลักเอา ก็โดยมีเจ้าลำมานั้นไปเป็นภรรยา เอาไปอยู่เมืองลังกาพุ้น ก็โด นนางสีดานั้นก็เปิ้นอธิษฐานศีลห้าข้อ ปาณา อะทินนา กาเม มุสา สุรา เปิ้นฮักษาไว้ได้ดี เวลาเมื่อพญาลังกาได้ไป ก็นึกว่าเดี๋ยวเอาไปปิ้นลูกปิ้นเมีย นางก็อธิษฐานไว้ เอาไปอยู่หอพระศาสตร์ ถึงเวลามื้อค่ำคืนมา พญาลังกาเข้าไปหาอยู่หานอนกับด้วยนางนั้น ก็ลุกปิ้นเปลวไฟ ฮ้อนฮ้อนไหม้ไหม้ พญาลังกาก็เข้าไปบ่ได้ โดยอำนาจสัง นี่ โดยอำนาจศีลห้านั้น พญาลังกาก็เข้าไปบ่ได้ แล้วก็บอกกล่าวว่าเอาไปแย่งปิ้นลูกปิ้นหลานไว้ เอาไปปอหน้าปอต๋าไว้ แล้วก็ว่านางตัวนั้นนี่ ปิ้นมีกับด้วยเจ้าลำมา แล้วก็ปิ้นตัวอัน มีลูกอันงามเหลือโลกอันนี้ พญาลังกาก็เข้าไปอยู่ไปนอนนางได้ เวลาเมื่อถึงเมื่อเจ้าลำมาได้ไปรบกับด้วยพญาลังกา ได้ชนะปราบแพ้เสียแล้ว พญาลังกาตายแล้ว แล้วก็ได้ ภรรยาปอกมาปิ้นเมเหมือนเก่า เจ้าลำมาจึงพิจารณาว่าเมกูนี่ พญาลังกาได้เอามาก็ปิ้นอันหมื่นนาน ได้เสียเนื้อเสียตัวกับพญาลังกาแล้วจำนี่ แล้วก็มาสิริเกตหื้อนาง นางนี่ โอ้ ได้มาอยู่กับพญาลังกา ได้มาปิ้นภรรยากับพญาลังกาสิบโหแล้ว แล้วก็เมก็ โอ้ ปีปิ้นเจ้า ข้าฮักษาเขาด้วยศีลห้าบริสุทธิ์ พญาลังกาเข้ามาหาข้าบ่ได้ ปิ้นเตียวฟืนเตียวไฟ พญาลังกาบ่ได้เข้ามาอยู่มานอนกับข้าสักกำเดียว เจ้าลำมาก็บ่จื้อ แล้วก็นางก็ผิดใจแล้วจึงเป่าฤๅษีนาอามาตย์ตังหลาย มาสุมกองไฟโหลงไว้ แล้วก็นางจึงอธิษฐานว่า คันศีลห้าข้าฮักษายังบริสุทธิ์อยู่ นี่ ข้าสิเข้าสู่กองไฟอันนี้ ถ้าหื้อได้ไฟอันนี้ได้ชนะไหม้กับด้วยตัวข้า หื้อได้ปิ้นอันปิ้นเหมือนดังน้ำนั้น หื้อกัดกินซ้ำซาก นางก็เจาะใส่หัวแล้วก็เดินเข้าไปอยู่ที่กลางกองไฟโหลงนั้น แต่กาลยามนั้นนี่ฮ้อนถึงอินทร์ถึงพรหม พญาอินทร์จึงเอาดอกบัวหลวงผุดออกมาที่กลางเปลวไฟนั้น นางก็เข้าไปอยู่กับด้วยดอกบัวหลวงนั้น ก็เปลวไฟก็อยู่ตั้งนอกไว้ ก็บ่ฮ้อนก็บ่ไหม้ โดยอานิสงส์สัง โดยอำนาจศีลห้าข้อ ศีลอันสิ้นกาเมนั้น ตั้งแต่ปานาลงมา แล้วก็นางจึงพิจารณาว่า เดี๋ยวนี้ผัวกูได้ทดลองกับด้วยกูด้วยศีลห้าแล้ว กูคนนี้ทดลองกับด้วยศีลห้าข้อ กับด้วยเจ้าผัวกูด้วยว่า แล้วก็ที่ว่า โอ้ ปีปิ้นเจ้า ปีก็ได้พักข้าก็บ่อยนึกมื้อนานแล้ว และข้าก็ยังไว้ใจปียังได้เจอ กันแล้วปีปิ้นเจ้ายังมีศีลบริสุทธิ์อยู่นี่ ขอได้ปีปิ้นเจ้าเข้ามาที่กองไฟนี่ แต่กาลยามนั้นเจ้าลำมาก็อธิษฐาน เจ้าลำมานี่ปิ้นหล่อโพธิสัตว์ ความจริงมาสุดท้ายมาก็ปิ้นพระเจ้าโคตมะเฮานี่ ก็จึงอธิษฐานว่า กันกูยังจะได้ปลดปล่อยบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ยังจะได้ถึงพระสัพพัญญูจัญญาอยู่วันหนึ่ง กูได้เข้าสู่กองไฟอันนี้ ไปอยู่กับด้วยนางอันนี้ มันเท่าได้เปลวไฟอันนี้ได้ไหม้กับด้วยตัวกู เจ้าลำมาก็เดินเข้าไปอยู่กองไฟหั้น ก็ไปอยู่กับด้วยนางสีดานั้น ภรรยาเก่านั้น ก็ไฟก็บ่ไหม้ ก็มีราชามีปรุงขึ้น อันนี้ได้ชื่อว่าอานิสงส์ ศีลห้า อานิสงส์ก็ด้วยศีลอันสิ้นกาเมนั้น ผู้ใดคนใดยังฮักษาได้ ก็อานิสงส์มันก็จะปิ้นอย่างนี้ ตัวเฮาก็ได้แก่พ้นจากทุกข์ถึงสุขปิ้นอย่างนี้ บ่ว่ายิ่ง บ่ว่าจาย บ่ว่าน้อย บ่ว่าใหญ่ ผู้ใดยังฮักษากับด้วยศีลห้าข้ออันนี้ยังบริสุทธิ์อยู่ได้ก็จะปรากฏปิ้นอย่างนี้ แต่ฉะนั้นจึงสัพพัญญูเจ้าจึงเทศนา บัญญัติสิกขาบทไว้ห้าข้อ คือว่าปาณา มื้อฆ่าสัตว์จัดชีวิต อทินนา มื้อลักเอาเข้าของเลี้ยงตาน กาเม มื้อหลิ้นจู้สู่เมตาน มุสา มื้อจู้ลายกายพราง สุรา มื้อกินน้ำเหล้ายาเมา นี่ปิ้นอย่างนี้ แต่คนเฮานี่ยังต้องก็บ่เอาใจใส่ก็ถือว่า เบาๆไว้ ว่าตัวมันหนัก ก็ละมืดไปก็มันมี แต่ว่าได้นี่ ถึงคนขหัด ได้ถือตึงห้าข้อนั้น ได้ตึงห้าข้อนั้นก็ปิ้นไปมันได้ แต่ว่าได้ศีลห้าข้อนี้ ข้อใด เฮายังอาจสามารถพาดีถือได้ เฮาก็วินเอาในอกในใจเฮา ศีลข้อนั้น มันก็มาเป็นที่พึ่งของเฮา มันก็มาปิ้งเสี้ยวปิ้งเสี้ยงของเฮาทุกวันทุกคืน เถิงสุดท้ายมาก็เฮาก็ได้เถิงเข้าสู่นิพพาน ก็คือว่าเฮาได้รักษาศีลนั่นน่ะ ภิกขุ ตุ๊เจ้าเปิ้นปันศีล ตี้สุดศีลว่า สีเลนะ สีเล สุคะติง ยันติ ได้เถิงสุขก็เปื้อศีลนี่หว่า ได้เถิงสุขก็เปื้อศีลนี่หว่า สีเลนะ สุคะติง ยันติ นี่ ได้เถิงสุขก็เปื้อศีล สีเลนะ โภคะสัมปะทา มีข้าวของเงินคำก็เปื้อศีลนี่หว่า สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ได้เถิงนิพพานก็เปื้อศีล นี่หว่า คันเฮามีศีลห้าข้อไว้ เฮาได้ไปตี้ไหน เปิ้นก็ไว้วางใจ๋ได้ คันเฮาแลฮักษามันได้ เปิ้นก็ว่า คนก่อนั้นนี่มันมีศีล มันบ่ลัก มันบ่โจรเปิ้น จิตใจ๋อารมณ์มันดี เปิ้นก็ระวังระแวก ไว้วางใจ๋เฮาได้ คันเฮาแลยังมีศีลอยู่ เปิ้นก็วางใจ๋ละ ว่าคนก่อนี้มีศีลมีธรรม มันบ่เบียดเบียนไผ มันลักข้าวของไผ มันมีศีลกับตัวไว้ คนเฮาไว้วางใจ๋ได้เป๋นอย่างใด เทวดาอินทร์พรหมเจ้าตังหลายก็ไว้วางใจ๋ได้เป๋นอย่างนั้น กันละเฮาแลมีศีลนี่ ถ้าว่าจะได้อยู่ร่วมกัน เตียวต่างหน้ากั๋นก็ยังว่าระแวกระวังไว้ ว่าคนก่อนี้นี่มันเป๋นคนอันธพาล มันมีศีลมีธรรม มันจักกระทำร้ายหื้อผู้อื่น มันได้ลักข้าวของผู้อื่น ก็ระแวกระวังไว้ตลอด และคนอันตี้อันมีศีล และคนอันตี้มีศีลและอย่างซ่อมกั๋นนี่ ระวังระแวกเป๋นชะนี้ กันและคนละ มีศีลไว้ ตี้เมื่ออยู่เมื่อนอนกับไผ ตี้เมื่อเตียวต่างร่วมไผก็ดี เปิ้นก็ไว้วางใจ๋ได้ ว่าคนก่อนี้มีศีลมีธรรม ก๋านฮ้ายมันเฮ็ด ก๋านสิ่งอันตี้บ่ดีมันกระทำ คนเฮาก็ไว้วางใจ๋กั๋นได้ก็เปื้อศีลนั่นน่ะ กันและเฮาแลยังมีศีลนี่ คนเฮาไว้วางใจ๋กั๋นได้ และฉะนั้นจึงว่า คนเฮาเกิดมานี่ต้องมีศีล แต่ว่าคันเฮาฮักษาได้ตึงห้าข้อก็สาธุยินดี สาธุตี้สุดตี้ต่ำนี้ คันเฮาฮักษาตึงห้าข้อบ่ได้ ฮักษาเปียงข้อนึ่งสองข้อก็ดี ปาณาก็ดี อาทินนาก็ดี กาเมก็ดี มุสาก็ดี สุราก็ดีก็ ศีลอันนั้นก็ฮักษาในตัวเฮาตลอดชีวิต เฮาเกิดมาชาติหน้าก็ได้มีความสุข อันเฮาเกิดมาแล้วเป๋นตุ๊กข์เป๋นขีอยู่เปิ้นเดียวนี่ก็เปิ้นสัง ก็เปื้อว่าเฮาเสียชาติแล้วเฮากระทำก๋านอันดี เฮาได้ขนาเปิ้น ได้บาปได้ไหมเปิ้นไว้ ได้ใช้หนี้จี้ตัวเปิ้นไว้ เฮาเกิดมาชาตินี้ก็จึงได้มาเป๋นตุ๊กข์เป๋นขีก็เปื้อกรรมของเฮา เปื้อวิบากของเฮา เสียชาติแล้วเฮาได้ลักข้าวของเปิ้น ชาตินี้เปิ้นก็มาลักข้าวของเฮา ชาติแล้วเฮาได้เอาข้าวของเปิ้นไว้ ชาตินี้เปิ้นก็มาลักข้าวของเฮา เสียชาติแล้วเฮาได้ฆ่าได้แหมเปิ้นไว้ ตกมาชาตินี้ก็เปิ้นก็มาฆ่ามาแหมเฮา เสียชาติแล้วเฮาได้ลักเล่นจู้สู่เมียตานไว้ ตกมาชาตินี้เปิ้นก็มาเล่นจู้จากเมียเฮา มันกรรมตัวนี้มันเมินไหน และฉะนั้นจึงว่าสัพพัญญูเจ้าเปิ้น จักขยายสัพพัญญูจรรยาแล้ว เปิ้นจึงบัญญัติสิกขาบทศีลห้าข้อไว้หื้อคฤหัสถ์และนักบวชเจ้าตังหลายได้ฮักษาเป๋นชะนี้ และศีลนี้นี่ได้เตสนาเรื่องศีล ศีลในข้อเตสนาข้อนึ่ง ตี้เตสนาตึงสองข้อสามข้อก็มันเวลามันมี พวกเฮาศรัทธาก็ได้นั่งยืนนาน ก็มีความทุกข์ลำบาก แล้วก็เฮาบ่ใจ้ว่าฟังธรรมอย่างเดียว แล้วก็สุดท้ายมาเฮาก็ได้พร้อมกั๋นหลับต๋าภาวนา เอาตั๋วป๊นจากโอฆาวัตตะสงสาร เวลานี้ก็ขอได้บุญคุณแก่เจ้าสาวพระการ บุญคุณนำธรรมคำสอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้า และสิกขากรรมฐานพระครูบา ได้หอมยอบความปิงมา ก็ขอได้มาเป๋นตี้ตั้งแก่เปิ้น มาปิงปักรักษาพวกเฮาศรัทธา ผู้น้อยใหญ่หญิงชาย อยู่ได้จนตันจงเย็นเป็นสุข อยู่สาเกนดี มีปีคาอายุ มันขวัญยืนเมื่อวันปานาสุขสุขคน สัตตาโลธรรมา วาแทนที่อายุวันโนสุขังปาลัง เอาได้แต่ภาวนาให้กันเด้อ พุทธัง เม จีวิตัง ยาวะนิพพานัง ปะระมัง สุขัง ธัมมัง เม จีวิตัง ยาวะนิพพานัง ปะระมัง สุขัง สังฆัง เม ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง ปะระมัง สุขัง ชาติ ชรา ยาธิ จุติ อปายัง อติตา อัปปะส กา วัฏฏะ ทุกขัง อิทานิ อาหารกะเว ปิ ทุกขัง ชาติปิ ทุกขา ชราติปิ ทุกขา ยาธิปิ ทุกขา มะระณัมปิ ทุกขัง อัปปิเยหิ สัมปโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปปโยโค ทุกโข ยัมปิจฉัง นะ ละภะติ ตัมปิ ทุกขัง สังขิตเต นะ ปัญจุปาทานักขันธาปิ ทุกขา อะหัง ภิกขโวมิ ชาติธัมโม ชาติอนาทิโต อันตาหัง กัลยาณัง กะโร มิ กาเยนะ วาจา นะมัสสา อะหัง ภิกขโวมิ ชราติธัมโม ชราติอนาทิโต อันตาหัง กัลยาณัง กะโรมิ กาเยนะ วาจา นะมัสสา อะหัง ภิกขโวมิ ยาธิธัมโม ยาธิอนาทิโต อันตาหัง กัลยาณัง กะโรมิ กาเยนะ วาจา นะมัสสา อะหัง ภิกขโวมิ สุขาธัมโม สุขานาทิโต อันตาหัง กัลยาณัง กะโรมิ กาเยนะ วาจา นะมัสสา อะหัง ภิกขโวมิ มะระณะธัมโม มะระณะอนาทิโต อันตาหัง กัลยาณัง กะโรมิ กาเยนะ วาจา นะมัสสา สาธุ โอกาสะ ที่เหลือชีวิตแห่งข้า ก็ขอถวายเป็นทา นแด่พระพุทธเจ้า แด่พระธรรมเจ้า แด่พระสังฆเจ้า รับตัวเจ้าเข้าสู่นิพพาน ขออย่าหื้อมีมา มาสายจุนเต เสจากกุศล วันนี้ จะขอภาวนา เอานิมิต เอากหานิมิต พระพิธีเจ้าต่างหาก พระธรรมพิธีเจ้าต่างสอง อันบังเกิดแก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้า พระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย อันดวงเดช สู่นิพพาน พระความเมตเห็นเมตตา มีโดยประการฉันใด เป็นสังมาบังเกิด ในขันธา จิตวิญญาณ ของผู้ข้าพเจ้าเดช เจ้าก็ยอมมือตั้งในโอ้ ขอบคุณ นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแก่ข้า พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งแก่ข้า พระสังฆ เจ้าเป็นที่พึ่งแก่ข้า ธัมมานุพุทโธ ธัมมานุธัมโม ธัมมานุสังโฆ พระพุทธเจ้า กิเลสเบาได้ พระธรรมเจ้า กิเลสเบาได้ สังฆเจ้า กิเลสเบาได้ สังฆามาเร โนนาโถ ปัตโต โพธิมุตตะมัง จะตุสัจจัง ปะกาเสติ ธัมมะจักกัง ปะวัตตะยิ เยนะสัจจาวาเท สัพพะมาลา ทายันตุ นาโถ พระพุทธเจ้า อิโน อาสุนเต สังฆามาเร ยังมานาปะกา ปาโต ได้ถึง นำโพธิมุตตะมัง ยังจาง อัปปันโย องค์พระเสริฐ อักขะเสติ เทศนาสำแดง สัตตุสัจจัง ยังอริยสัจธรรมทั้งสี่ ภาวะทายิ เทศนา ธัมมะจักขัง ยังธรรมะ อาจารย์พระเสริฐ สัพพะมาลา มารทั้งหลาย ทายันตุ จงไปหนีไป เยนะสัจจาวาเท อันข้ากล่าวคำสัจจานี้เถิด โอเมนาโถ โอเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ธัมมะทานังเมนา ธัมมะทานะจา อาจาริโย เมนาโถ พุทโธ อันว่าพระพุทธเจ้า เมนาโถ เป็นที่พึ่งแก่ข้า ธัมโม พระสัทธรรมเจ้า เมนาโถ เป็นที่พึ่งแก่ข้า สังโฆ พระสังฆาเจ้า เมนาโถ เป็นที่พึ่งแก่ข้า ธัมมะทาโน ธัมมะทานตังบน เมนาโถ เป็นที่พึ่งแก่ข้า ธัมมะทานะจา อาจาริโย เมนาโถ พระครูบาอาจารย์ ผู้สั่งสอนกรรมฐาน เมนาโถ เป็นที่พึ่งแก่ข้า อิติปิโสภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ เตชะ กะระณะ สัมปันโน อะโสโร อะวิโช อะนุตตะโร อริยสัจธัมมาสะ สัพพิ สัทธา เทวะ มะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ พุทธานุสสาติ ธัมมะทานัง มาสะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ผมมือวางซบ เอามือข้างขวาตะเหนือมือข้างซ้าย หลับตา ฮับซบ และนึกในใจว่า พุทโธ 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 ไปใส่ใจเถิด ยกมือตะเหนือหัวกุกกุน สาธุ บุญมาปฏิบัติภาวนา พุทธานุสสาติ ธัมมะสามเจ้า แล้วตามเจตนาแห่งข้าพเจ้า โอสุมา โอวันโลยังคา เลือได อันได ตามได เจตนาขามีมา จะขอปฏิบัติไป อันนั้นแล เจตนาบุญ อันมา ปานชะนี ขึ้นมาเพ็งพระไตรกรรมโต คุณพ่อผู้ข้า ขอได้เจริญโต โตโต ในวัฏสงสาร ถึงนิรปาน ในภาวะอนาค ตการ อันสัมมาปานาติเด ไผมีหน้าปก จกหน้าปาน ตัวกันยานนำพัฒนาเอาไผมันกุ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 นน อิตังเม สุจาริตากัมมัง ปารามะยัง ศีลามะยัง ภาวนามะยัง ธัมมะสาวนัง อาสาวะคั ขยาวะหัง โหนตุ นิพพานา เสวา ปัจจโย โหนตุเม นิจจัง อิตังเม ทานะกัมมัง นิพพานาปัจจโย โหนตุ เม นิจจัง อิตังเม ศีลากัมมัง นิพพานาปัจจโย โหนตุเม นิจจัง อิตังเม ภาวะ ปานาปัจจโย โหนตุเม นิจจัง ยังกิญจิ กุ ศลัง กัสสะปัง กัมมัง สัพเพ เอตา เต สัตตะ ปุญญาโม อนุโมทันตุ โสทันตุ โหนตุ เย วะ อัสสมิง กาเล อะทิคัสสะ สิกขาโยคะ สักกา โหนตุ สัพพะ สัตตา สุขี อัตตานัง ปะริหารันตุ มาตา ปิตา สุขิตา โหนตุ สุขะ ปะปุญจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิตา โหนตุ ปะปุญจันตุ สัพเพ อัญญาตากา สุขิตา โหนตุ สุขะ ปะปุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ สุขะ ปะปุญจันตุ สัพเพ นาคาตา สุขิ ตา โหนตุ สุขะ ปะปุญจันตุ สัพเพ เทวา สุขิตา โหนตุ สุขะ ปะปุญจันตุ สัพเพ อัจฉริโย อุปัชฌายะ สุขิตา โหนตุ สุขะ ปะปุญจันตุ สัพพะ สัพพะ ปันตานิจันตุ วันตามิ พุทธัง สะระเณ สังฆัง นัมมามิ พันเต วันตามิ ธัมมัง สะระเณ สังฆัง นัมมามิ พันเต วันตามิ สังฆัง สะระเณ สังฆัง นัมมามิ พันเต วันตามิ ปุโรคาสา อัจฉริเย สะระเณ สังฆัง นัมมามิ พันเต วันตามิ ธัมมานัง สะระเณ สังฆัง นัมมามิ เทวันตามิ อานาเน สัตตะเสมายัง สะระเณ สังฆัง นัมมามิ พันเต วันตามิ เจติยัง สะร ะเณ สุปะฏิฏฐิตา สะรีระธาตุ มหาปุริเส สุตะ โลกัสสะ กะรัง สะทานา ปะโรเก เทวะโลเก พรหมโลเก สุโคติเก รัตตาธิเบสะ สะรีระ ธาตุโลเกสะ อะระหันตา สะตุโย เจติยัง กัณฑะปุเต จตุราเส สะเส ธัมมะคันเต สะเป สัพพะ